Jid tae ra nu hain daung za, myu soge yau yo gon zen na ge shaung. 2022 April 20 ba ni lag za thi mae long myan long thoe kho Lau dun cam re ngo Zami Zo Jun phao lam khung nghe kho yan tsung kyo lo je ngai. Ana khug kyo lo ne ra lau dun cam ma Myan gye dab cam wagaung awae ayin gai am zang cam bag sen ru tso mung jo so na ra lau dun. Myan gye dab khyo yang gyaung su mang byu ga re lam cha na ra lau dun é Guri Yang wa byu cam gid gug khae na ra lau dun cam re tsung kyo lo je ngai. Daung Mang Shaung do gye dab khae é aso gug dab mo aso 44 dab zaung gyo go Samo Kanyin Myan mae dab zaung na ra Myan gye dab Kha Ma Ya 323, 324 dab cam ma wagaung awae ayin gai myha am cam bag sen na ra akhyo go ba yu ra. April 18 ba ba myi gug yo gug 15 gai mae re Myan gye dab cam wagaung awae ayin gai am zang bag sen na ra akhyo go ba ra cha ra. Myan gye dab cam ma lae lo wa 2021 zan thung re yung bain gye dab khyo khae é gye phung cam yabag ra tsun mae wagaung awae ayin khae é cam na ne ga the co ra ma rao bum shad khyo myi re na re am zang cam no khyo bag sen na ra akhyo tso mung yang go ba yu ra. Myan gye dab wé khyo ana re khyo myha am cam no khyo tso mung bag sen na ra mathon wa byu ga mae zon lo ne ru re ge gyau khi na ru re ai ra. Myan gye dab wang hi au gau myi ayo du lhao su lhao ra modo jag re cam re myha mae chon bag ra mathon myi khyao yo go mae thon khyo wagaung khug du su lhao ru cam mae modo jag re cam re lhao ru ma gyo ra re yo ngai akhyo wa byu ga mae go ba ra. Myan gye dab khyo yang wa kham kham cam gai lau mung mang byu ba bo ra modo jag re cam re lam cha na ru mung gyaung su mo gug khae na ra akhyo go ba yu ra. Je mung myi gi na jo go ga shaung yang wagaung lae 21 dan daung hain wa kham kham mae ye khai boe ben thun ga au re tho je mung ye lo lo du su gen ra mo re lam cha ra akhyo go ba yu ra. Lae lo wa March 19 ba ne khae é gye phung cam ai ra 21 dan wa kham kham re yabag thun Myan gye dab cam byi gam lau mung gug gam khyo hi mae ga au tho je mung lam cha ne dao su myang na ra akhyo go ba ra. Myan gye dab khyo yang April khae lo chein mae mung daung mang jo wo khung wo khyo gye gam o laung ge ra akhyo ge du su lab sab ra akhyo jo so na ru ngai mung Buddha ujo wo wagaung ta myo mae wagaung khug gye dab jo wo yu na ru mung ye boe je tso lo ne ru re ni san kho na ra akhyo daung yo ya thaung ye ne long ge la cha ra akhyo wa byu ga mae go ba ra. Wae Mo Wa Mang Guri Yang wagaung mae gid thaung gid cam gein byaung ru mung wa byu cam shau gid é chi yung ne hi mae gug khae na ra akhyo wa byu ga mae go ba ra. Wa byu cam ma gid gug khae ra mathon yam khung mae chi yung ne hi mae zae yo khi lo myo khi ne hi mae myan gid mae khin yu mung chi yung na ra akhyo gug khae ra akhyo re Guri Yang mae lo dae ta yau ana re khyo ta ra. Rai yang hka gaw hka ting n san mat jang sha hka sa shin yang san mat ai hku ni gaw, hka n shin mat ai re, htum hta rai jang sha hka htung hka hkyet. Anhte mare kaw mare ting hka htung hka hkyet mat, hka n byin, hka gaw shapi hka sa shin, jang hka, anhte mare masha ni matu byin kyin mi nga yang gaw hka mangkang law mi byin na zawn. Guri Yang wagaung mae zin khung ngo laung yo je lo lo gid gug khae ra akhyo thaung hug na ru mung myan gid mae za khin yu mung chi yung na ru ngai. Ana zin ya gid gyaung mae busai myung gyo lo ru lae lo wa zin mae tho je tso ra mathon gid gug khae na ra akhyo go ba yu ra. Lau dun cam re hau kyo ru che mae dug no wa. Lau dun re den gyo na go ra jid tae ra nu hain daung za, myu soge yau yo gon zen na ge shaung.